Hai, ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia Follow Till Target channel-o, namo, da·o na·simang nirangtaina gita man·aha Follow Till Target channel-ko. Unigimin ripengrang, da·o na·simang date-ko name dake nirangbo 26, 9 month, 2025. Ia video na·simangna mai salna ong·achim ripengrang, Friday-na ong·a mo. Skurbar salna ong·enga. Da·ode ripengrang, an·ching skanggipa re·anggimin previous result-rangko nirangna gita man·gen mo. Da·ode previous result-ara FR aro SR-ni gita an·ching nipilanggen mo. FR aro iarang ong·a SR mo. Da·ode first round-o baita number-ko kal·aha ripengrang, na·sima nikna gita man·a, ian 20-ko kal·ahaba mo, second round-o ian 70-ko kal·angaha. Da·ode ripengrang, anga na·simna ia 20-ko, ia hit gutio on·ata dongaba mo. Hit gutian 20 on·ata, ian 20 FR 100% successful ong·a ripengrang ne. Sakantinan big big congratulation mo. Unigimina mingsara na·simna anga mai dakemina game code-ko on·atachim ripengrang, na·simna game code-ko on·ataba mo, ia game code. Game code baitako on·ata ripengrang, anga na·simangna 527 on·ataba ripengrang mo, na·simang nipilbo jeran ma·sigijagipade mo. Da·ode angni game code-de success ong·taiaha ripengrang mo. Sawa ia angni game code on·gipa baksa guti making ka·emina man·taia. Na·simangni target ba, calculation-o mingsa choose ka·eming man·gipaming baksa ia ang game code on·gipaming man·a, na·simang comment ka·ate nitaibo ripengrang mo. Anga chanchia na·simang saoba saksade man·tainaba donga mo. Iano anga 2-ko on·ataha, 2-ara FR-o re·bajok 20. Unigimina 7-ko on·ataha, 7-ara SR-o re·bajok 17. Da·ode ripengrang game code-de na·simangna FC success ong·a ripengrang ne. FC success ong·a ia game code-de ne. Game code FC success ong·a, uandaken guti manchaba na·simana 100% successful, aro game code-ba na·simana 100% successful mo. Game code 100% successful, guti 100% successful. Sakantinan big big congratulation. Da·ode ripengrang an·ching bang·e somaiko re·atgija mo. Ian 26 date-na, 9 month-na, an·chingde house aro ending-rangko joljol nienba ra·anggen mo. House line aro ending line-ko nangtaigen mo. House line aro iara ong·taienga ending line ne ripengrang ne. Sawa sawa game code-ko namnike nika, comment ka·taibo ripengrang ne. Na·simani comment-ko nikna sika. Sawa sawa game code-ko name nikpia, na·simang comment ka·bo mo. Unode anga na·simna game code namprete on·atronggen mo. On·atenga pangnan, na·simna miss-ba dongjaenga mo. Da·ode house line-o ripengrang na·simna ra·baenga 8 house. 8 house, 5 house ne. 8 house, 5 house, 3 ending, aro ian 6 ending. Da·ode ripengrang na·sima iako exchange ka·enmingna, jeko aganode crossing ka·enbani na·simang kal·na gita man·gen. Mo, ianoni guti badia important ong·enga. Angni target-ni gita na·simna select ka·e on·ataigen, diba na·simangni target-o meli nikjaode, na·simangni target-ko confuse ong·pilgija kal·ataibo, ba angni target-ni gita name nikenchim ong·ode, angni target-ni gitaba kal·ataibo ripengrang mo. Iano important gutide ian 83 ong·enga, aro uni ja·manode 86 ong·enga ne. Uni ja·mano badia guti ong·enga. 53 aro uni ja·manode 36. Ian na·simana guti ge·briko select ka·e on·taiaha ripengrang. Ian important guti ong·a inenba ni mo. Da·ode na·sima iako mai dake kal·na gita man·gen ripengrang. Ian BS na·simang kal·na gita man·gen ne. Jekon aganode both side mo, jekon aganode name aganode first round, second round ne. FR SR ne, first round, second round, BS na·simang kal·na gita man·taigen mo. FR aro ian SR kal·na gita man·gen ne, BS aganenga ripengrang ne. Unigimin ripengrang na·simangni target-o meli nika donga ong·ode na·simang kal·angbo ba melijaenga ong·ode na·simang kal·gijaba donangna gita man·aigen ripengrang. Unigimin na·simang iako screenshot ka·e ra·bo plus note ka·ate ra·bo, jedakode na·simangna altube·e nie ra·na gita man·gen ripengrang mo. Unigimina da·ode ripengrang iako niani ja·manode an·ching hit gutiko nienba ra·angskatainaha mo. Jeran game code-ko nangengachim comment ka·bo ripengrang ne. Na·simangnaba nama mo, na·simangni maikoba select, na·simangba an·tangtang calculation ka·emingna maikoba man·genchim ong·ode na·simang angni game code baksa tarichape kal·eming, easy na·simang result-ko bikotna gita man·a mo. Uni giminsa na·simna aganenga. Ian ong·aigen hit guti ne. Hit gutio da·ode ripengrang 1 house-de block-chim diba iano 12-ko man·ani gimino 12-ko on·atenga ne. 12, 93, unigiminade ian 82. 84, 75, 23. Da·ode ripengrang na·simangna iano FR aro SR kal·na gita mo. Jekon aganode apsan dake FR, SR kal·na gita badia guti important ong·enga. Na·simangna anga select ka·e on·atgen, namnikode na·simang kal·angna gita man·gen ripengrang mo. Ianoni 93 important guti ong·enga ripengrang mo. 93 important guti ong·enga. Aro ian 12 important guti ong·enga. Uni ja·manode badia guti important ong·skaenga ripengrang. Iano 80, ebaenga, ebani gitade iano 84 important guti ong·enga ripengrang ne. 84 important guti ong·enga. Da·ode na·simni target-o badia important ong·enga na·sima nigrikenbani kal·angbo, iano normal-o kal·angna gita man·gen. 75, 23, 82. Indiba na·simni target-o hit ka·e kal·na nanggipa number dongenga ong·ode na·sima hit ka·e kal·na gita man·aigen. Aro na·simangni target ka·enggipa iano angni on·atgipao dongjagenchim ong·oba na·simang confuse ong·na gita nangjawa, na·simangni target-kode kal·angaibo ripengrang ne. By chance angni target ong·jaoba na·simangni target-de success ong·aniba chance dongpa ripengrang mo. Uni gimin na·sima iako screenshot ka·e ra·bo plus note-o ka·ate ra·bo, jedakode na·simangba altuini ra·na gita man·gen ripengrang mo. Da·ode na·simangna anga 20, sorry, 26 date-na game code-ko on·ataigen ne. Ia game code ong·gen ripengrang 26 date-ni baitako na·simna ra·baenga. 8, 2, 3. Da·ode ripengrang na·simangna anga game code-kode on·ataijok ian 8, 2, 3. Na·simang single maiko man·a 8 baksa, 2 baksa, 3 baksa, melie kal·ataibo ripengrang maina ia game code-de namen important ba very important ong·enga ripengrang ne. An·ching ia 26 date-na important ong·e nikenga. Angni target-o iakon man·taia, na·simangni target baksa meligipa dongode na·simang kal·ataibo. Daloba na·simang ia anga 2-ko on·ata, 2 baksa na·simang 0-ko man·a ong·ode, na·simang 20 dakeba kal·atna gita man·aiaha. Ba 0 man·e na·simang target donga ong·ode, 30 dakeba na·simang kal·atna gita man·aia, ba 80 dakeba na·simang kal·atna gita man·aia mo. By chance limo, na·simni target ming meligenchim ong·ode, namen result bokotna altua ripengrang ne, angni game code on·atgipa mingde. Uni gimin angni game code on·atgipa baksa, na·simangni target baksa, na·simang melie kal·ataibo, na·simangna namen chance dongtaenga ripengrang mo. Iako niani ja·mano, na·sima screenshot ka·e ra·bo, jerang ma·sirikja gital dake nitaibo, an·chingde normal gutiko nirang tainaha, bang·a bang·ja somairangko ra·angna gita dakaha ripengrang mo. Da·ode iano normal guti ong·gen ripengrang ne. Normal gutio 71, 89, uni ja·manode ian 29, 29 aro 52, 62, 6 house ba block ni ripengrang ne, 6 house block na·simang ulta ka·eba kal·ataibo ne. Uni ja·manode 77. Da·ode ripengrang na·simang apsan dake iako FR aro SR-o kal·angtaina gita man·gen mo. FR and SR mo. Ianoni guti badia important ong·taigenchim na·simangna anga iano select ka·enbani on·atgen ripengrang. Iano 89 important guti ong·enga aro uni ja·manode 71-ba important guti ong·enga. 1 house ba first round-o block ong·enga ripengrang, uni gimin na·simang iakoba ulta ka·chape ra·bo ne. 1 house FR-ode block ong·engachim diba anga 71-ko man·ani gimino 71-ko on·atenga ne. Aro uni ja·mano ianoni guti badia important ong·enga iano. 62. 62 important guti ong·enga ripengrang ne. Da·ode pair number-ko na·simang kal·genchim ode ian 77 important ong·aigen ne. Nemna na·simani target-o badiako na·simang name nika na·simang nigrikenbani kal·angaibo. Aro na·simang angni game code on·gipa baksa na·simani target-ko meligrike kal·ataibo ripengrang mo. Una agreba maiko aganku·gen mo. 52, 29 na·simang normal-ni gita kal·angbo, diba na·simni target-o hit ka·e kal·na nange nikenga ong·ode na·simang hit ka·eba kal·angaibo, na·simang confuse ong·na gita nangjawa ripengrang. Uni gimin iako screenshot ka·e ra·bo plus note-o ka·ate ra·bo, jejakode na·simangna altubini ra·na gita man·gen mo. Deke mena ripengrang sakantikon goodbye ripengrang. Thanks mo, mitelbejok name dake angni video-ko botni nianganina sakantikon. Bye bye.